Tarixın yedigar va arxayle arxaylqa ılğıç'uy şas kumagkar ixhes şi hivaciynmı yişin xalq' va adabiyatbı, şalqa hitxhıriyn yişdi baba-diderşike. Saccu həmmə hub yişin tarix sales sacigeyqa qiyğad hixharas qiyğiyni arxaylqa. Yişin harıng'un borc vodun mani işee sanar ıxhay. G'iyna şas vukkanobna ha'as şos gaf tarixni q'vani arxayle işlemişivxhayni, arxaybı badalxhayn, vaxtbı g'aciyn, işbışil işlemişivxha va badal devxha avxuyni insanarşini hək'ee. Ek'ın igiter, milletın duxyebı, mammı har curaylinmı, har cura xivarşençinmı, sıvalni mahallee, Samur damaylee Allah gitk'ınni. Şas mammı doyukan, yaşayışsın, çesnaysın insanar vobunmı. Mammı varlı dakkarşin duxyebı, yeyib doyukani ahalbışeebın duxyebı deşobunmı. Mammışdi hək'ee şairaşe otk'uniybı va otk'uniyn şeçbı deşinmı. Hivoyn ç'ek'ın medalbı mammışqad deşinmı. Amma mammışqab vodun sa kar, xeppanani yişdi vaxtalni insanarşiqad deşin. Vodun mışqad k'ıldanan. Mammışqab vobna insanıyvalla. Mançiqa gora yişda hayni eleysda televerliş mammışdi hək'ee vobna. G'iyna şas q'ammışexhen, nəxbına q'ıymatı vobna tarixni yedigar, arxayle va arxaylqa ılğıç'u iyxhara iyqa. Dünye badalexhen, şa'le g'ecencid yugni suraq qadeş. Assalamu aleykum, hayna vaxt xayır, hürmetikan millet. Şoka sana televerliş «Ts'axbışin millet». Yişdi televerlişna ts'errina gafçi Süleyman Mahmudov Mişleşni xivençe, Dükevani ahalançe. Rəhmətlığ Dükevani Ramazan babayna dix vorna. Yedike ıxhana Rutul rayonni Mişleşni xivee. Dak Dükay Ramazan baba, Allahee rəhmət ha'ana culqa, xivna yəhrakançi va Şeyx Sultan Şeyx Emir babayni doyilni ziyaratna mecavur ıxha. Yed Fatimat q'ariy, Allahee rəhmət ha'ana cilqa. Xizan vuxhana mammışda xebna: yixhire çocar, xhebire yiçibı. Hamansa dəv'iyle qiyğiyni dağamni vaxtıni uşağarşik'le xhinni, yişdi verlişni igitik'led g'aciynmı mani vaxtılin dağamiyvalbı. Qədqiy alet'u yıq'nekni Mişleşni maktabee molni klasseeqamee. Maktabeedin qədqiy yugda ıxha. Vaxtıni çetiniyvalbışiqa ildakkı, yıq'nekin maktab tamam hı'ı mançile qiyğar ark'ınna Mahaçqala şahareeqa qədqiy alet'as zavodni işçiys. Qədqiy alet'u tamam hı'ı maşluq xhana işuka zavodee Muhammed Gadjiyevni doyilni. Nyaa vuc işlemişexhe g'iyniyni yevalil. Hayni sen bıkırexhen yoq'ts'al sen mana mani zavodee işlemişexhe. Canas q'uvvat hivlena cuni. Zı vorni rəhmətlı Dükay Ramazanna dix. Yedim de Fatimat, şavna. Başrana yeki. Vorni zaqab mam şak'le yin Dükayvana asıldı. Xebna aile vuxheni, rəhmətlı dak nyaqacar ark'ında həmmaşe xiveeqa. Mang'vee gırgına iş ha'a, çodpıd ezay ıxha, codpıd davarar gyada, qulluxçi işe qoytal ıxha. Mısacab mahb avxu deş. Koni paltar eskılın azabiyvalla vuxhana. Yisen sana sang'ul avxuyn karbı ala'a ve cüb mamı ıkaymı. Amma otk'un ni sural geeb mısıba karın güneyt otk'uni. Koni yoxke işlemiş kavu. Zınar haykananışka, cuka hem de axvas. Mani suralee geed dağamda deş, hiç dağamiyvalla vuxhana. Sumbulbı sa'ımmı, kolxozın iş ç'əv qiyğa şena avxuyn icobı de. O qiyğa icobı sumbulbı, mançik'le şena ico. Savaran ya ka suk xeppa vuxhaynmı. Mamay deşika. Şi yixhire çubabı ailee, xhebire yiçibı. Ve sa rəhmətlık en xerna ark'ın, Ziyaddin məllimni van rəhmət ha'ana. Avxiymı yixhi çubabı, xhebire yiçibı. Sağ bavmu yık bayışım şöyle şey. Xizan xəbna vuxheeb, vaxtbı çetinbı ıxheeb, terbiye dekkee hivoyn ut'umda, sıvalni milletni edebiyatıs sak'ı. Vucee ha'ani gafuka gora, qədqiy alet'ıy yugda ıxha cun. Sanab cuka qədəqqan telebabı xəppa vuxha sa klassee. Dostiyvalla, muhubbat xətta ıxha va eyhe vucee. Haşde xətta senmı atk'ın şeni vaxtıke, amma maktabeena dostvalla va muhubbatbı k'elyd vodunmı. Man, va eyhe Süleyman Mahmudovee, dekkın, yedin terbiye hivoyke asılıda vodun. Zı qədqın, 72 zı 8 klassençe ark'ınna. Sabe molille sen axna ixhe, q'ölle, 66-le по 72 год. Ts'erina martna vona şuna. Telli müəllim rəhmətlı. Telebabı qədəqqan sa klassee vona şuna. Sa klassee şaka qədqıni şavaa. Adilxanee rəhmətlı Nadir şaka ıxha, rəhmətlı İbadulla, rəhmətlı İslam Kavxivana. Салих гер ахвана, Салих, Адилхан, гойне Фатма Султан сагъра ворна, Шагьселем, ши одноклассница. Гойне хинне, или хамамука. Разият ке хъаьтхъими деш. Сейдимана Майрам. Манар одноклассница, Наджабат, кӀелер хан Наджар, гъо ина акайки кӀелер. Гыргба югба сыжу, абинга давар ёкъ, айжу, инсанар карокана сып хотали ке гырда, милаккана ики. Едер, рахматли, темизивалли гьиваджи ики, теми, е карбы исема ики, ямала буги ики, джо уфтанда кай, иле кай. Гойне джохъад мугьуббат хетдаий, даккихъадий, едихъад мугьуббат. Гилап мугьуббат, махту мугьуббат, ярамын, ашли инсанашхъадын. Сулейман чоджее эйгьен, джуни къаджиква, ивгьой хъагора, хъаьтхъий алетӀуй, илим хабхъивхьай, санаат хархъыхьай, илимчивалла, санааткар ыхьай инсанын бордж водун. Ушагъарыб илимука, санаатбышка машгъул гьавъий. Миллетин тарих ацӀахьай, гьиваджий миз, адабият, гугьаривалла, вудж уху хер хъехьайна хив, миллет ацӀахьай. Горуш гьиваджу ахъы, маммы цӀеттӀийни джигайл водуммы ва эйгье йишди гафчи. Дин оьге ыхьайн ман, оьге ата-бабайды ыхьайн, кубарый таъи, ман тезе дин деш одун. Хаб шеадыд ыхьайн, сабы илакы чемкис каха ин хайсар деший ке мактабы оьге. Сив ахъынгъаъ гайше, хикъила айи ке ман къайхы ихьес вахт. ГьайштӀе гыргынс ихтияр одун, маздыкбыд, ал шукур Аллагь, водумы гыргына. Эгер фикре вод ке уфтанра дягьа хер гиглы, хархив кесте. Зы ина мыра чоджуке хьидгьына, гойне манчиле иджо, иште гадер, цӀетта университете вона йизди нишисана бухучёт, аудит. Са сенна ина ишлемишхьана бухгалтер заводе. Гойне сайгъал иво да иджаза гьиле, иво да иджаза вод ке, зы медресе яхат хасале. Суда иляакке, фикрамишхье, ман вак яцӀа. Те едике хьидгьына гыргыда, манча экана медресеехъа вучар, закӀар кун алджахонаний ке, дактир. Те ман хигъа даватбы, карбы тӀау, а иледжын, мана гьар сен гагь Рутульский, гагь Бабаюртовский, гагь. Сулейман Магьмудове эйгьен, ацӀахьай шакӀле ненчи шас дин хъадый, нахӀуд хъадый, шава гьич, шалхъа гьихьараъий, манчини гьакӀе машгъул хьай, дин хъаьтхъий алетӀуй югна иш вобна. Гойни сыб шахъаб, йишди миллетыхъаб, шакӀле ацӀан ва эйгье, хаппа шейхар, алимар ухьа. Мамишди гьакӀедын ацӀал ыхьай, ушагъаршис хъаьтхъаъий, кубавъий, сив ахъий, динни яхъхъа сакӀуги урс гъуций югда ва эйгье йишди гафчи. Гойни сыб гьакке югна чешна деккее духайс алетӀин хъаьтхъий водун ва эйгье. ГьакӀеда, мани джуваббишис ши разийба вобумму. Нейас ва ивгье, мангъуни духе, Гьасан-эфенди ва донани, хадын динын хъаьтхъий алетӀу Дагъыстанни исламни динни университете Шейх Мугьаммад Арифни доюлни. Ман хъаьтхъий алетӀу, манчиле хъийгъа ишлемишхьана ЦӀехни хиве имамна. Хъийгъа Бабаюрт районе сабараменни хиваршее. Манчиле хъийгъа ыхьана имам Магьачкъалайни йикьнекни хенни маздыке, джумъа маздыке. Къийна Гьасан-эфенди ворна Дагъыстанни муфтийна муавин, секретарь. Хатта хайрукан ишбы мангъве гьаъу, гьаъа, гьаммаше хеппанани муфтиятын гьар гьаъани, алгъаъани маджлисбишда херна садри эйхье. Къийнар мана ворна мани чӀекӀни муфтиятын алгъаъани ишбишда херна садри. Манчиле хъийгъа, нен чӀекӀын цӀехни миллетин маджлисбы алгъаахье, манчер вудж херна садрина эйхье. Херна садри Дагъыстанни муфтиятын, Дагъыстанни министерствабишква санад, быкырни гьукуматал алгъайини конкурсна. Дагъыстанни муфтийе откӀунни китабыке «Благонравие праведников» ва донани. Саид шахъад ихьесын кар водун ва эйгье Сулейман Магьмудове, ушагъар вахтал къуб-къуба эвлемишавъий. Джуни дуьхен даватбы вудже гьаъимми динни яхъука, мавлидука ва нашидбишква. Махтын даватбы ва эйгье джус хошеехъа гед хъады. Даватбишда маслягьат санаб едиква, деккиква, хизане ушагъаршиква гьавъий югда къедже. Манчиле хъийгъа гьавъуна шас гаф, нахӀуде дуьхен даватбы гьаъу. Гьайна ода вакъас конзуду не рази хьидгьына, оде рази шакке хьидгьызи джон шокене хьидгьына рази рандеш. Къабул эки, аила къабул эки, гьич къабул эки, къи къаджа бакъасин. Ива да яхшы, манчы гьазир эпхьа, алятӀу машин, зы, мана йишда хаӀрна ичини Зугьра баджи, джена эмагъызыни хаӀрна, манбы гивъур, тӀетӀбышда гьиджод алятӀу, ши манчике похтни зы иттес гьиджод. Карзина тӀетӀбышин сразу ши алятӀу, гыргыда Маммад Карбуз. Ши таныш вебхьес деш ши вухьа. Ши вухьайн сразу джаваб алятӀу. Саиб ина къачакъан йишде ивикар. Ма ишана вухьа де апкӀын, эбчӀу йишде адате я да разы вепхьа ме эйгьенки. Кар гихьеву. ГьамаӀхуӀд музыкъ хъигъечӀоткури ва кеша хъидгъын ээхьеви. Ши эбчӀийн кар гихьы джад деш хъидгъын чав кеджад. Хъийгъа гьайна зуда илекке зуду, ши гьайне адам вешикле, ши гьайна шу хъидгъын та ады, шу нишей, нишистее абы джод шахъаб гьайна ишо муна зуд. Йишда ичи лишана мишея сом абы. Ве джо вода гьайна, вода джо разы вахье, шинаб разинбы. ХъаӀдхъий алятӀыйне гаф вахтбышдее гьакӀе, гьаъасын гафбы хаӀдда ва эйгье йишди гафче. КӀына гваз кеситӀий, валла, бирданбы абий мегьманар, гьамбазар, хъаӀдхъий, дарсыбы, авайлен гогьарбы, манбы гыргыда мане вахталин шадвалбы. Мане вахтал йишди миллетеке хъаӀдхъий алятӀанбы хаӀббба вухьа ва эйгье. Гадебы, ичеер гьар джурба-джур санаатбышис. Гъийна манбы гыргыба битӀал вухьа, хӀукуматыл, гьар регионмышее вобонбы ва эйгье. Гьарна са санааткар. Ыхьайнбы югун шадвалбы, югун йигъбы. Ыхьайн санад саджигее савайлен маджлисбы. Гёрюшмиш ээхьен са санкъукӀа. Санаб савайленбы. Нимагын маджлисбы, гёрюшбы ыхьееед, мане са гыргынчине арайл цӀеппа фыкыр гьооле вухьа хъаӀдхъийбышис. Ман хасият шас ахвийн ва эйгье деккине, едине гьувайне тербиейке. Хивеене арайл чӀакӀы хъивхьа, ши чӀакӀынбышда хӀурмат авхъахъа, хурунбышис кумаг гьаъа, едааршис хӀурмат гьаъа. МаӀхуӀб ши хаӀб хъавъуйнбы ва эйгье йишде едярше, деккярше. Вухьайнбы хъаӀдаӀхъанники. Гьиджоо наӀхуӀд ыхьий хъаӀдхъий гьаммаче хъаӀдаӀхъанники. Хъидедахъанбы вухьаджаб деш, гыргынгъве хъаӀдаӀхъан. Хъийгъа гъийнанбы гьиджоо. ХъаӀдаӀхъа. Гыргыба ишил бабым. Гыргыба ишим, меняджаб абым гырг. ХъаӀдхъийн гьаги гьашде хъаӀдаӀхъа дешод, оӀгее хъаӀдаӀхъаний. Нишей хивеенче балкан, магазинын карникис хъадайлий. Дарс хъаӀдхъу. О. Балканык оогъа юр къадахъаннике, къинел къалкъмиш ахыр. Мана дарси гардеш, манкъукӀле ацӀа дарси, шокӀле наӀхуӀд дацӀа, мана дихьа. Ман кар балканын не кадар? Медын яхъ дешдий, балканукӀа хъады, амале яшыхъа балканукӀа. Вочехъа, хивеехъа, гойне чайынче хивеехъа, гойне Гелмецехъа авани водун иджоо, ахван джигее ахна. Гойне манче балкан ашхъа. Хъийгъа вуджее машин хъая, ачты машина. Манчике шосселе дживани Йицсукъад кепек килойке. Са килойке йицсукъад. Шени вахтал югдани ман. Мане вахтал хивее гьиджо ни гьавай кана, авайле мактаб. Шенке мугьаббат. Клуббы я кинобы. Клуб ыхьайни Мурад Чодже нимаан кинобы ни шакӀле гьагу. Индийский джо клубееад, нишере хивее клуб ишлемиш ки. Мана рахӀмат Ахмет Чодже деш, шавна ачилевани, мана сельсовет ни са вахтал. Гойне мане клубее концертбы дихе гьагу шакӀле. Ша, оӀгее югданий. Гьашде сиви гьа фитна байи, оӀгее ешеп шепхьа. ГьамаӀхуӀд ыхьа мугьаббат хаӀдда ыхьа. Мактаббы, маӀъаллимар хеппа вухьа ки, мугьуӀббат хаӀдда ыхьа. О, кыр я канни ки. Малум гаджемегу я. ГьекӀеда гьуӀрмат хаӀрынгъуна авхъий, кӀылингъус кумаг гьаъий, едяршис гьуӀрмат гьавъий, едине никнека ши алятӀа, хъийгъад кӀылваледжад хаӀдхъаъа. Сулейман Магьмудове эйгьен, джегьил давабы гьаъани вахтал шагьре ешемишехьенгъаӀ хизанука. Мигьманар абайлен, кьабыл гьаъа вухьа ва эйгьи. Инджимиш девхьа, неъас ва иви, шас гьаӀммахуӀд еде тербие гьиву. Шенкъаны вайканамы чобанар хеппа вухьа, ваӀкъаӀбы кошарас. Улан колка, мамму вухьаймы? Мигьман деште вахт ыхьа деш. Хеппа вухьа. Софи ишин херра ыхьа, ешемиш ичер ыхьа. Гъоншина раӀгьматыхьа шу Усман мейвана, Уруджджий ыхьа кери, Махтир ыхьана шинга. РаӀгьмат Сейитали бабар ыхьана. Айны Сейитали диши, Сейитали бана, вудж Сейитали. Хеппа ишими хеппа вухьаймы. Инсан деште вахт ыхьа деш, хеппа вухьа. Гойне геле-геле инсанар бу ки кӀыл хеп кайма. Чунки текрар нез, ГьаӀзрат зы. Мани гыргыцӀыбишда гаф неӀхуӀд ёкъ къурбан? Ман гырцӀыбыд неред, ари раӀгьматлы Муса чоджий, сайыр мана шу Корат Къурбан, Къурбан чоджий. Яни ишда ёлдашы экте-экте гырцӀыбын оӀкӀашынайым. Гьич ман югда охьанас, раӀгьаӀтта, гьич гьас сыкылда дагъамда. Хьебонгъа гырцӀыба гьаъу сангъой гьӀоткуне югда ыхьи. Те мани Муса чоджийс къурбан кьабыл кайджу. Ман гырцӀыбы да къокъари талес мунакип аблесте о да шейде абы. Къурбанет, ман раӀгьмат Муса чоджий абы гырцӀыб итӀаву. Зуда сайдаке ималыз е кокар е нак, зуда йиджи сагьафтана йикке ма бушты. Хьуджу мизит саркъы зуда. Гойне сейкал маны тыкхай. Хеппа вухьа чин. Гьалалда ихьен. Гафыле хъийгъа зас баштахъан сакӀас. Архайбы бадалхьи, вахт бадалхьи, инсанар, ишбы. Амма бадалдыхьа ахва ан кар саджад. Архайле архайлхъа илгъечӀу йыхьа архай. Заводна музей гьагвангъаӀ шакӀле, йишди гафче гьавгуна шас гаф мани музейни шикылбишди инсанаршини гьаӀкӀе, наӀхуӀрне маммише вудж чилхъа кьабыл гьаъу, иш гьиво, кумаг гьиво, джегьил ишчийс хьинне. Йишда гаф музей, заводни садрыбишди гьаӀкӀеиле гъайре вухьана заводни гьаӀкӀе, заводни тарихни гьаӀкӀе, гьиджо ише мани заводын гьаъа вухьа, заводын къийнийни карани гьаӀкӀе. Совет гьукуматни вахтал завод ыхьайн бирдан хаӀд гуджнан завод, доюкван. Хеппа ишчер ишлемишоохье вухьа мани заводе. Заводе ишлемишоохьемишис гьеле ыхьайнмы хаӀйбы, кьыӀлина санаторийбишехъа путёвкабы, югун къазанджбы. Совет гьукумат дагъылмышхьа, тезе архай тарихни хъабы. Мани архае шас кӀел водунму, гьукуматна хаӀбна четинийвалла. Мана четинийвалла заводни ишчершилхъаб хъабына. Мейиб хъийгъини сенмиши гьукумат къалхмишхье гидгъыл. Чиква сана заводын ишбы кӀылда-кӀылда юг хъехье гидгъыл. Къийнини йигъбиши ишчершини увибишиква сана ишбы хаӀд хъехье гидгъыл водунму. Гьайни ахрайни даӀвъий гибгъылийка Украинай, гьукуматыс пароходбишис сабарамини заводбишис лязимхьайн гидгъылин заводын гьаъан ишбы. ШавукӀлене ацӀа, ман гьалед югвалисму эйхье. Бес заводын водунбна умуд хеппанани джегьилершис ишбы хьесва. Илякканкъа мани джегьилершини аре мейиб джегьил йишди миллетин чӀаӀкӀын вохьи, хъийгъийни йигъалин Сулейман Магьмудовар. ШакӀле ацӀан, заводе Сулейман Магьмудов ишлемишехьени, ишлемишвохьи мебуммыб ишчер хеппа миллетин. ЫӀкӀын санааӀткарар, маммишди аӀрал цӀаӀхбишин чӀаӀкӀын садрыбы вобумма. ХаӀдда сен мана заводе ишлемишехьен. МаммишикӀле ши эгьес эйхье игитерва. Эгьес ыккан маммишис хаӀдын сагъолва. Маммише гьавъуйни гьаъани ишис, миллетин до къалхмишаъийс. Йишди миллете аӀдате гьаммаше ыхьайн, мейид водун гьуӀрмат авхъий ишчийна инсанна. Эйгьенхье, хылен гьаъийн, ишука къазанмишаъин гынӀ гьалалда водун. Гьаммаше маӀхбынани устадаршина, гьалал гык къазанмишаъас гьаӀракат гьаъани, гьуӀрмат ахтыба авхъу. Миллет хъаб махпун устадар хаппа вобумма. Мамишди гьакӀе сабара верлишба гьаас ийихьи. Ши гьавуна гаф, гьавжуна музей. Мани музейин карбу, ишбу. Манчиле хъийгъа ишин горуш ихьайн Сулейман Магьмудов ишлемиш хьани цехука, коцӀал сенна ишлемиш хьайни жигайква. ГьакӀеда эгьес, илакка мани цехука, ийи кар заводе, къеженгъа йич завод, илузурин станокбу. КӀира гьеленгъа ишди гафче шас гьаани гафбишли, заводни заводе ишлемиш хьани сенмишди гьакӀе. Зас фикирехъа эчӀе, къаммиш хьегидгъул. Негьуде сабыр, нимани экӀваллае ишди гафчи хъад ыхьа. Манчиле хъийгъа зас эгьес ыккан, махпун хайрукан инсанар хаппа вухьемму ишди миллет хъаб. Инсафнан, инсанивалланан, хайырнан, миллетис хайрукан. Бес гаф гьаангъа ишди миллетни ишчешин гьакӀе, мани заводе ишда гаф вухьана, гьакӀе херунгъука мамишди арай. Магьмудов Сулеймановка, Рамазан бабайни духвайка, мишлешни хивенчи. Мангъуле гъайра, ма ишлемиш вохьени ишчешихъаб шакъаб гаф вухьана. В пятом цеху работает Абасов Шахман Шамсудинович. Работает он 84-го года в этом цеху. Показал себя очень хорошо, трудолюбивый, знает свою работу. В общественном порядке тоже участвует. Учил многих учеников. Работу выполняет доброкачественно. Работает, что ему дает, можно сказать, ему по плечу. Есть еще работает Алиев Абдул в 13-м цеху, только я знаю. И что во втором цеху сейчас в данный момент тоже занимает должность Бабаев Бахтияр, замначальника второго цеха, механосборочного цеха. Да, показывает очень хорошо, молодцы ребята, работают. Мулиле теребарза харкъуна, вот айна даже можно пытаться харкъуна телеба ишлемиш хьанар, зака сажиги. Телеба бишта арай, ишди миллет кена, шукур. Ишди деш. Гьина къадар разный бакъара миллет кемука деш, разный ниш кемука, ну, ва касана са цехе абану ишлемиш хьан вахтар, ишди миллетин гьаммазар, вухьайму, Гусейнов Теймур вухьа, Мерденов Рашид вухьа, айна цехе, са цехе ши ишлемиш хьайбатва. Она маму апкӀаниму по разным причинам гьинче хепчиз, ахуна инар. Чаб заводе вобунбы цӀахни хивке. Абдуллаев Рафаил ворна, Бахтияр ворна хойикбишда. Вобунбы ишди нишке вобунбы, айни мишлешбишда Сулейман Чожи ворна. Вобунбы Кавузов Рамазан ворна. Манчиле хъийгъа зы закаталай ворда. В 80-м году ина ахары поступать хьана гидометрия техникумехъа, оьле катки заочный, 82-м году аркьида армиехъа. Армиехъа аркьинин хъийгъа, къарыйле хъийгъа, прямой хана ина Махачкалая хана, поступать хана заочно. Заочно катки. 84-м году заводе я, къарыйле хъийгъа, хаман йыгъ, къыйны йыгъ зайын заводе я ворада. Ишлемиш экип, Аллагь къойса, икеси юзю 40 лет. Заводе ишлемиш полностью. Амма не дияджени, все равно ишми букалмиш. Заводе оператор станков ЧПУ, числовым программным управлением. Де гьайин станок, деши гьайин техпроцессе, деши ой кананда, месела, гьайин программа, айна. Гьайин программа заложита, ма заложитайле хъийгъа шаселе болванкабы. Дюз дюз акан ыкайбу. Ученикар вухьайму, хеппа вухьа, хеппа ученикар, маъаллими, валлагь, зынар ученик ыхьа. Конечно, йизда наставник уже дуьнйе дешда. Зына де заса абалем ученикар, Аллагьа шукур. Зына ученик ва гьама орада ишлемиш зака. Яныкчар, йизда ученикбы. Ап келиме дешда де джавана. Архайле ва архалха ылгъычӀи, ихараи, ихес эйхьи гьар джурайл, югун, писин, хайырнан, хайыр дешин. Зы эйгьенки йишин борж водун, ихараи хайырнан саджу югун.